Atu ah ralṭha tein ka chim lai mu, a duhmi fah sak u. CDF nih kanmah tham cu 2025 dih cang, kan rian a lim cang, Rungtlang zong kan ṭhuat cang, kan i din cang lai tiah atu hin ngol dih hna seh law, CNA cu zarhkhat man rau lo ṭhuat dih ve ko hna lai. Cun CNA zong nih khah kannih cu raltuk he kan aw lo, na ngai i tama kan si, ṭual hai i tama zong kan si lem lo eh, vai peace talk tuah ko seh, Kawl hin rem ten ko seh, CDF zong kanmah lawng zem hin kan si lo. A ṭan ṭi bak hau, kan ṭan ṭi lo cu ngah lo. Cun kanmah hriamtlai lo cun support ṭha lo cun ti zong ngah lo. Support ṭha nih le kanmah nih tangka kan chuah lo cun anmah lawng zem tuah ti ngah lo. Kan pahnih bang ṭan ṭi hau. Ram chung ram leng kan i bawmh dih hau. Khuapi chung ummi kan si ah, khualeng ummi si ah, kumtling kan si ah, kumtling lo si ah, kan ṭan ṭi dih hau. Kumtling lo nan kalpi hna, rawl chuangtu nan kan duh hna lo eh, ti lai. Cun, yeah, atu ah hika hin officer Van Ro nih chimmi kha, ṭha tein kan hal hna, raltuk kan duh ko timi kha, mah kha, mawhchiat kha kan rian si ti lo atu ah. Atu i kan herh bikmi cu zeitindah kan ṭanṭi lai timi kha kan herhmi si. Cucaah cun mipi zong nih phaisa tam taktak ni sarih chung hin nan rak thawh mu. A thong thawhmi nan um, fangkuar ha thawhmi nan um, a zan thawhmi nan um, nan zapi tein kan i lawm. A tangmi chung zongah 2026 rim tampi nan rak chuah li rih lai tiah ruahnak ka ngei. Nihin ni caan ah Europe ram, USA ram ah zeidah cang tiah cun horha tlak lio si tu hi. Horha tlak lio caan i ram vaih hi a fawi ma ti cun a fawi lo. A fawi lo eh. Mah lak hin cenghngia hna khi nan nun hnga timi khi scientist nih research an tuah hna. An tuah hna tikah ram vaih awk kha a fawi lo. Mah ti khan zeidah tuah ti cun scientist nih research an tuah hna tikah an hmuhmi pakhat te cu zei si tiah cun langak kha thingkung cung awn a zuang. Sakhi a hmuh paoh ah khan, le zukneng a hmuh paoh khan a duh chung an au. A aunak le kha cenghngia nih aw, sakhi hmuh cang ti tikah an va tli ka lei khan. An va tli i amah nih sa kha seh khawh lo tikah cenghngia run nih sa an sehmi, an vun bauh dihmi, an thlai dihmi, an eimi kha langak nih ei ve. Cucaah cun langak um hlah seh law, cenghngia kha horha lak a thi ding si. Cenghngia zong kha, langak zong kha cenghngia an um lo cun amah tein sa sawh kho lo caah a thi dingmi si ve. Cucaah cun nihin ni caan ah kan herhmi cu cenghngia le langak nih ramlak ah an pahnih an nun khawh ve nakhnga an i bawmh bantuk khan nannih kannih zong aa bawm dingmi kan si, aa soi dingmi kan si lo timi kha online phunzai tam tukmi kha cah ka van in duh hna.